Oli dadi buha, paraga bal deka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badad pa batarang ya na puli ne Mauri, oli dadi buha, mai deka ta habayang. O Mauri ma, buri ki ma wai maringu. Dangu ya pehaku na pulimu ka aingu padauna tadalu ati manyia ma hatau-hatau. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da latna yayi, walung ta buku renungan Wasiat na judulna Na Maga Loli Walingu lai Allah. Na puli ne Mauri latna yayi walungu ta kitab Keluaran. Ta kawodu 12, tadalaru 21 lapangu tadalaru 27-na. Tadalaru 26-na lapangka tadalaru 27-na na mawinangu: Ya kanapa da anamu bada pakatanangu lai au ba widangu: Gana ya na wengera na pahangaji waimu? Lupangka kamu himaja: Yayi iya yaka na tada kamati maraku dumanai Mauri, ana pahigulu haka da uma-umada da tau Israelu ta Mehuru. Na pamati haka da ana kawunga da tau Mehuru. Taka duta na pahigulu da kawimuja. Oli dadi buha, na papaduma da lai duta tau Huba, na tada waruhu, ain da talaka, da uma, da tanamara, da oma, da kaliu. Taunaka bata lolok iya. Ladu-ladun. Taka da tadi yemeka ya waigana na pawidangu makalung. Kuta tau Anakalangu ba lolok noke ka. Na duma waruhu ya waigana, o makalung ya. Da tadi yemeka nauna na makalung wina. Taka, ainya na maparaihingu, na maingu wilina, ba iya yaka na pawidangu, na tada pahangaji waida, na tada parhaya da. Bata lolok iya na tada parhaya waida, yaka na pahangaji waida ta tau madang. Ta Israelu duda bada lolok iya na tada parhaya waida, yaka na tada pahangaji waida. Tapawili iya. Katalauna ka kana mapiaku ai pangalangu ta jonga kalebu tau Israelu widang. Ta ina ama da duda bada lolok iya ladu ladna, ridung ladna, lai duda ana susu da. Bada lolok iya gaha manaina bada padumanya na pata angu Paska. Bulaka ana patakanya kana tada panamu pa aine Mauri ta tau Israelu. Ya waigana na pawinang bana pahigul haka bada koli dada kolimanyaka na kapori ta Israel. Ta ridung nanau, tan pamati haka da ana kawunga da, da tau Mesiru ta Mihiru. Takagar kina dada kolinya na haduka. Takagar kina dada kolinya duda tau Israelu na kapori ya waigan. Wole ka na tada, bada rohunya na waira bebi ta kabaringu uma tau Israel. Tanauna ida dada kolinya na kapori waigan. Tadalar 23 yaka tadalar 27-na bana pabirang ka Mauri bana panewi ja lai duda tau Israel. Da tadi ia meka bana pahigul hoka. Taka na pamagaloli ia lahaka na moruku da tau Israelu, ina wolunya na pata pahangaji waida. Na pawarisu da ta ubuku-ubuku murida tau Israelu. Uta tano ia langka oli dadi buha, na paparhaya waida, na paraha da, pa tada panamu takanaka, nauri bana aida. Kata lolok ia, kata panewi ia, kata tiki ia, kata panau ja, patuturu ja, ta koru uma da, ta ana da, ta ihi uma da, ta oli da, ta paraingu da. Gaha mnaina na patada waina bana buha de Mauri, bana ai de Mauri, bana koru de Mauri, bana hadidi de Mauri. Yeya na pawukune Mauri, kata patakanya ta pata moruk da duta heng ladu-heng ladu. Gaha mnaina na tada pa ai panamu ne Mauri. Ya waigana diwinang kaka na puli ne Mauri: Na maga loli walingu lai Allah. Dina woda egi ati, bata pahalaki ya na moruk da, ta ladu-ladu na maamong. Amin. Mai deka ta habaya. Mauri, tarima kahi padang wi maka yayi ana susumu. Na pulimu na parangu ma, ya waigana kamu patubu madu kame denyia ma ta ati manyia ma hatau-hatau. Amin. Tomo nau tudu, oli dadi buha, na paparaga da duta ta lakna yayi. Namuki kam like, subscribe, dan kam aria ta oli ati da. Mauri Yehu na pamaringu ya YKB.